მაზუნთ ის დო აჰანცი. ხვალე მუთუ ვა, ვაუ დო მუთუ ვა, გოგო მადის გვაგოც. მაზუნ ჩქიმ ცისკარ მუნდი თქმა ნუასო. მა ხვალე ართ სიტყვა გუთომცინ, იმენდა საკმიცანი ეცე. მიდა, მიდა ქიოსური დო ზე მურე ეცე, ხვალე კმიცანი მიდა. ენა მურე, ჩქიმ ბოში, კაცა, მურე, ბოშ ფარა ქიმეჩი დო ჩხოულეფს კინეს ღურნა დო, მუამბე რე, ბოშ ფარა ქიმეჩი დო წას მიღანს, ნამზას მიღანს მის დო ჟირ-სუმ დღა გეთუ, მუამბე რე ბო, ვარ წას ორწყექ, ვარ თენას დო. მუ რაგად, ჩქიმ ბოში, ზორეცი, მუამბე რე, მურე, თე ჩხოულეფ მოყოლუა, ქეთეია ჩხოულეფ. არც მოყავს, ქეთეია ჩხოულეფ. მურე, მუწერ თუ ამ ნაგვიღაბაო ჩხოულე. ენა მურე, წინ. მაგაცია მაგაჩერდა. მა სასწაულად მომავა ნაცი ცხოვრება, ძმა. წას ასეთი ცხოვრეს, ამბე მოუნდო, წას ოიდეს ამიდა, დო მიმაგორ დაცე ვამბობ, ის მამწარა მუდა. ჸვანა მუდგარენ დო, მურე, კიტრა გადაითია, ჩქიმ სქუა, გათა ირო, სქუა, მიცალა დო გობროძო ხო, მუგიოდნა აცის ვაორე, სადო მიდართუ დო, ქუმურა, გიდერა გადოდო, მურე, ძალებჯივით კაპეკ მიცქ მა. ქიმერთ თე კოჩშა, მურე, დოხარგე დო თენა დო ასე ფარას ვარზენ განდეს. ენა მურენია, ბიჭო, მურე, მანაცა გომორჩანქია, მანაცა გომორჩანქია წა. მი მანაცი, მუწრე, თენა მირაგადე. ეცი კონცკი და ჩქიმ ჯიმა ქონექ და. მა ხვალე ვცხოვრე, კილომეტრ დო გვერდ ევზემე ჯვარზენშა. თე ჯვარ დო თოკის გიგუბუნუა თე ჩქიმ ჩხოუს დო თე მანაცა, თოკის გიგუბუნუა დო გალეკონა ჯვარშა, ქოფცა სუფხაცო ძალიან გას. ართ ბოთლ ლიმონათის ხოლო გიგოშუა დო გოსტი სინაფი ჩხოუს გიგუბონა, მუჭო ხო მანა. აა, საერთოდ. ეს გამაზოლ. ანი ყველანცა, მურე, სოფელ ცხოვრე, ყველანცა მერე იდიატო დო. მეგონა უჯგის, მეგონა უჯგის. სამგობ სიმინდ დო თაშ დო გირაგად, კაცო, ქიმე, დომამცირე, იმპერატორ, მუთუ ვადონკე თე სიმინშა დო. გირაგად, მურე, დაუცაღე სიმინდ დო არ დაცვეულები სიმინდ დო, ანსა უკოძი ეგმანდო მიდგარენ ჩხოუ გასაცვან და აყვადე კიდიას გემოცაცკი სიმინდე. თილოს განუთაციოს გადაუღი ზინაღო ზოგოდო. თენა გიგმურაი. ასე კრუგის დილტიანი იცი წუკის ვემთარტებუ. აბა შურო მინო თე წუკის ვემთარტებუ, შურო მინო. თე ზიდაღო კიკუდო ხო, მანდო გედი და დოცმარე 4 საათ რე სერი იცი. ი ვარე ხოლო გოთანე. კიკუდო ხო დო ცოვრე ცე მინულს მანდო. ათა გიბზინე წი ართ პერიოდის ლექციზე მუდგარე მოეწუთი ადგისო. ვარ ბო, აქ ვარე მინული ჩხოუ, და ათა გასაცვან ხოლმე ხოლო გიდია. ვარ თე ჩხოუს მაგებოდა. თენა ქიგნობეი დო აწი ქეკვაო თე ჩხოუს, ვამოწენდეს, გეგი? მინ ცაის კინდი მოგრობ, მინ წას კინდი მოგრობ, მინ აკობის კინობ და ხო დო, სოდგარენ, ზაფხორი მუდგარენ, ვარა გეძის ეს ზაფხორი, ვარა მუდგარენ დო უჯინე დო გაცენ ჩხოუ. მუდგარენ ულა მაფიაზე. გაცენ უჯინე თე წასი, მარა 1000 პრიცენ მა მეწოფინ დო 1000 გერი ჩხოუ დო უადო ის გენას. აკე მურე ბო, ენა ცხენენო? მა ტელევიზორს ნაძირეფ, გიმასხაპინუანა ცხენეფს, ხო, ხო, იში გიმასხაპინუანა. ანა მა ტელევიზორს ნაძირეფ დო ედიცენ ცხენ ვთქვი მა თენა, ცხენ ხო ვარე ბო, რა? მუწოწი ცხადო ათის მადიდა ჸვანა, ღობე ზიცო გეგნოსხაპ, ონ ეს მოდუა ღვარ, მა ვთქვი, ეს ასა და დიდა ზუნგარუა, თაქას ვუწუა, მა ვთქვი თე ხო. ართ შვა მოკოკინე ადგილს, მე ხოლო თი ჸვანა, მიდი ვასილოშა, მიგემოუცა, გემწოფ სილინდია მანგა, ქინუბუ ბენზინი, გემწოფ სპიჩკა. მა ვთქვი, თე დიდა ზუნგარუა, მი ჩხოუს ნაკლებ ორექო, მალო ტურინია დო მა ხოლო კინ მოგურინი. გამოათხოს თე ჩხოუს დო ოთხოს უკოწო თე ჩხოუს, ადი გამნობს თე სილინდია მანგა დო ქუგუობდე ბენზინი. ქუგობე დო კინ მენცხოუ დო ამ სპიჩკა დო მოთხოზ განა. მოდო ქუმოძა აწი ჩხოუ დო დიდაშ გინგარუა, მაგო გევორს ეს სპიჩკა დო ქუგო დო ბუხუად გუცხოუ. ეფეს მეცხოუ დო უმეუა დო ათის მადიდა დაჩხირ ქორე ეს გვანტუდო. ენა მუ მიკეთე, სი მავალე, მუწა ათაც ვარ დო სიმინდ გეცან რაც გიგიოფორტა. ქიზმა გირელუ. დო სერს სიმინდ გუდო გიგედვაძა. ისო გიგმოსხაპ და ამ თითო მოგოლობა და მოყვას მოწუენ. ისო მიდი გიგასინა მოკო დო ისო. ისო სხაპუნი შეყვატყოს ნახოლო დო მოთხოზი გეცაუს მეძროლი. მუს იჯინექ, მის იქ მომტო გეცაუს მოთხოზ. ვარმო. აი, აი, ბებე ირდიშ. აზე დასტო.